Wă khan rŏ lăng bơ̆n, hơdrĕch bơ̆n, phŏ bơ̆n huay dêh. Lei na inh lăng rim hnam wă khan lu Yuăn na, dah lu Jrai. Lei na sư đa quan tâm dêh kơ tơdrong mă blŏk kơ Kră Yang jur 'nâu. Lei na bơ̆n khan sư răt hơngo noh mă rim hnam noh sư blŏk năr Nôel, sư răt hơngo noh lê̆ lăm hnam sư ngăl. Lei bơ̆n 'bôh hơngo noh wă khan gơh chơ̆p hơmet tah lê̆ sư lăm hôp. Lei phŏ lăng bơ̆n, rŏ lăng rim hnam tơnŏ bơ̆n ưh kơ đei ngai bu khan âu. Khei 'nâu bơ̆n blŏk Kră Yang jur, bơ̆n blŏk kơ Kră Yang jur noh bơ̆n đei pơm thoi yơ wă kơ pơgong blŏk kơ năr Kră Yang jur noh. Lei hơnih Jrai, hơnih Yuăn noh sư thoi ei ngăl. Lei noh bơ̆n rŏ lăng ưh kơ đei ngai bu. Mă lei bơ̆n blŏk khan âu: Hơnăm 'nâu, khei 'nâu noh blŏk kơ Kră Yang jur. Lei bơ̆n blŏk kơ tơnôm băl jên wă sŏng sa đĕch. Đĭ đăng bơ̆n ưh kơ đei ngai bu khan âu, tơchĕng khan âu hnam tơnŏ nhôn wă pơgong pơrŏ blŏk kơ năr Kră Yang jur. Phŏ bơ̆n huay dêh, bơngai bơ̆n thoi noh. Lei bơ̆n hơdrĕch bơ̆n noh phŏ ưh kơ đei thoi noh. Chắc chắn ăn bơ̆n tŏk lăng rim hnam ưh kơ đei ngai bu khan âu, đei hơngo blŏk kơ Kră Yang jur lei hơi. Bơ̆n 'bôh lu Công giáo noh, lu sư noh, rim hnam noh sư wă khan pơm đei hơnih Mari Yôsep, tơ ya hơnih kon nge Kră Yang Yêsu noh. Lei bơ̆n 'bôh lu Công giáo noh sư rim hnam tơnŏ sư kơdih. Mă lei bơ̆n bơngai lui noh bơ̆n blŏk kơ năr Nôel, inh 'bôh hơnih Yuăn, hơnih Jrai noh sư wă khan răt thoi hơngo noh wă khan đei ŭnh, pơm pơrŏ lăm hnam blŏk kơ năr Kră Yang jur. Mă lei noh mă bơ̆n 'bôh hơdrĕch gơ̆p, mă lei bơ̆n mă thoi âu đĕch. Mă lei phŏ bơngai bơ̆n, bơ̆n tơchĕng kơ âu đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n kơdih. Tơdrong lui bơ̆n, bơ̆n kư̆m blŏk ngăl ră. Mă lei bơ̆n ưh kơ đei ngai bu pơm thoi noh. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n kư̆m đei kơtơ̆ng bơngai đŏk lu bơ̆n. Bơ̆n blŏk kư̆m đei lơ bơngai bơtho kơ bơ̆n bơih. Blŏk kơ năr Kră Yang jur jing kon bơngai 'nâu. Lei lăm phŏ gơ̆p blŏk noh đơ̆ng ki sơ̆ gơ̆p hơmet 'nâu bơih. Lei na bơ̆n lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăng kơ bơ̆n phŏ bơ̆n kư̆m đei lơ bơngai bơtho tơ'bôh ăn kơ bơ̆n. Kư̆m đei lơ bơngai klaih song bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Mathiơ noh. Lei 'nâu inh tơblŏk kơ bơ̆n dơ̆ng, wă kơ bơ̆n blŏk. Lei na kiơ̆ inh hơmet kơ̆l khan Kră Yang Yêsu jur dŏng pơklaih bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh dôm tơdrong mă Kră Yang 'mêm kơ bơ̆n, Sư jur tơ lăm teh đak 'nâu dŏng pơklaih bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh Sư dŏng pơklaih bơngai bu mă lui kơ Sư đơ̆ng tơdrong yoch. Tơpă nơ̆r Yêhôva pơma kơ bơ̆n. Mă lei bĭ lu bơngai mă ưh kơ lui noh thoi yơ? Lei bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai thoi noh. Lei Sư jur noh jur dŏng pơklaih bơngai bu mă lui kơ Sư. Thoi đei linh jang 'lơ̆ng khan kơ Yôsep noh. Lei bơ̆n tơ̆ng bơih đei bơngai đŏk kơ bơ̆n Yôsep achăng lê̆ Mari sư tơchĕng lăm to đĕch. Lei đei linh jang 'lơ̆ng khan sư kơplah sư tep, sư pô 'bôh đei linh jang 'lơ̆ng khan sư thoi noh. Đơ̆ng noh sư wei ba Mari truh kơ năr Mari tơpŭ noh. Lei bơ̆n 'bôh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm jơ 'nâu inh đei klaih song kơ lu bơ̆n, kiơ̆ inh đei hơmet đei 'bar tơdrong. Mă minh noh, yua kơ kiơ mă Kră Yang Yêsu jur tơ lăm teh đak dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n? Mă 'bar noh, Kră Yang Yêsu jur tơ lăm teh đak âu, wă pơyua ăn kơ kon bơngai bơ̆n lăm tơdrong kiơ? Wă khan kiơ̆ inh đei hơmet noh nơ̆r apinh bơ̆n giĕt gia bơ̆n. Yua kơ kiơ mă Kră Yang Yêsu Krist jur tơ lăm teh đak 'nâu dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n? Bơ̆n 'bôh 'nâu yua kơ kiơ? Sư yang, Sư mơsêh, Sư oei tơ tăng dŏ, oei tơ pơlei 'lơ̆ng ưh kơ đei tơdrong mă kiơ mă hiôk hloh rok Sư noh. Lei hiôk hloh mă achăng lê̆ giŏng pơtao Sư jur tơ lăm teh đak noh. Lei 'bôh yua kơ kiơ noh? Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei kiơ̆ inh đei hơmet đei pêng tơdrong iĕ 'nâu, wă khan mă minh iĕ 'nâu wă khan yua kơ kon bơngai bơ̆n yoch. Bơ̆n 'bôh bơih yua kơ kiơ mă Sư jur tơ lăm teh đak noh dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n. Yua kơ bơ̆n bơngai yoch. Bơ̆n tơchĕng lăng yă 'bok bơ̆n sơ̆ 'Bok Kei-Dei pơjing, hơbŏ thoi 'Bok Kei-Dei ăn sư tơ hơnih mă hiôk hian ưh kơ đei pơmat tat. Lei na bơ̆n 'bôh tơdrong thoi noh, đơ̆ng sư ưh kơ chu yom 'Bok Kei-Dei, jing pơm yoch, đơ̆ng tơdrong yoch, jing bơ̆n ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lei 'Bok Kei-Dei puh tơlĕch lê̆ bơ̆n đơ̆ng pơgar Êđen noh. Lei jing arih kiơ̆ kơ kơdih bơ̆n kiơ̆ kơ tơdrong kơnê̆. Mă lei bơ̆n 'bôh yua kiơ nơ, yua kơ kon bơngai bơ̆n yoch. Lei nơ Sư jur dŏng pơklaih bơ̆n. Thoi Sư pơma kơ bơ̆n lăm Luka chăl 19 trong 19: Inh jur, Inh Kon Bơngai jur tơ ala teh âu, wă chă lu bơngai kuơl kơ trong, wă pơklaih yoch sư. 'Nâu mă nơ̆r Kră Yang Yêsu Sư khan kiơ̆ kơ 'bok Luka đei chih: Sĭn Inh jur tơ ala teh âu, Inh wă chă lu bơngai mă kuơl kơ trong, wă pơklaih yoch sư. Tơpă bu yoch? Bơ̆n bơih yoch. Lei nơ Kră Yang Yêsu Sư jur jing kon bơngai, Sư pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Lei bơ̆n 'bôh jing tih dêh tơdrong mă Sư 'mêm kơ bơ̆n, Sư mơnat kơ bơ̆n 'nâu. Lei 'bôh bơ̆n bơngai yoch, lei nơ Sư jur tơ lăm đak chă bơ̆n. Hmach dêh kơ kon bơngai bơ̆n, hơdrĕch drŭng bơ̆n, wei đei lơ bơngai mă ưh kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei, ưh kơ lui kơ Kră Yang mă jur dŏng pơklaih bơ̆n âu. Lei bơ̆n kăl kơ krao khan tơgŭm băl. Lei mă 'bar nơ yua kơ Sư wă kơ tơ'ngla Sư kơdih lôch tang huay iŏk lơ bơngai. Sư ưh kơ wă kơ kon bơngai bơ̆n lôch tang ôh. Lei Sư chu nơ wă kơdih Sư lôch tang, huay iŏk lu bơ̆n noh, hăm pơham kăp Sư, hăm akâu Sư kơdih. Lei phŏ bơ̆n 'bôh đei lơ bơngai mă tơ'bôh kơ bơ̆n, bơ̆n lăng lăm phim, bơ̆n kơ 'bôh Kră Yang Yêsu Sư pơmat yua kơ lu bơ̆n. Noh yua kơ Sư huay iŏk bơ̆n, Sư chă bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh đăl kơ nơ̆r Sư pơma thoi noh, Sư wă kơdih Sư lôch tang bơ̆n. Sư ưh kơ wă kơ kon bơngai bơ̆n hiong đơ̆ng tơdrong mă Sư pơjing bơ̆n noh. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei Sư pơma kơ bơ̆n lăm Markôs noh, chăl 10 trong 45 đŏk bơ̆n thoi âu: Kư̆m thoi Inh Kon Bơngai mơ̆n, Inh jur tơ ala teh âu, ưh kơ sĭ Inh wă chă pơgŏ pơđep đe awih awăn kơ Inh ôh. Inh wă kơ tơ'ngla Inh kơdih awih awăn kơ đe păng Inh wă kơ tơ'ngla Inh kơdih lôch tang huay iŏk lơ bơngai. 'Nâu mă nơ̆r Sư đei pơma kơ lu bơ̆n kiơ̆ kơ 'bok Markôs đei chih iŏk. Sư Kon Bơngai, Sư jur tơ lăm teh đak 'nâu, ưh kơ trŏ Sư pơgŏ pơđep bơ̆n, wă kơ bơ̆n wih wăn ăn kơ Sư ôh. Sư kơdih Sư wih wăn kŭm chu lôch huay iŏk bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch 'nâu. Bơ̆n 'bôh tơpă Sư pơma kơ bơ̆n thoi noh. Lei bơ̆n 'bôh hlôi bơih tơdrong mă Sư jang keh đang 'nâu. Lei noh bơ̆n kăl kơ bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Sư, kăl kơ bơ̆n lui ngeh kơ nơ̆r Sư. Lei noh bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch. 'Nâu mă bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Yêsu Krist. Lei bơ̆n 'bôh tơdrong mă Sư dŏng pơklaih bơ̆n, Sư huay iŏk bơ̆n. Lei noh bơ̆n bơnê kơ Sư yua kơ Sư 'mêm kơ bơ̆n, Sư lôch tang bơ̆n. Lei noh mă bơ̆n 'bôh Sư pơma kơ bơ̆n thoi noh. Lei mă pêng noh yua kơ Sư 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n. Na bơngai bu mă lui kơ Kon Sư, bơngai noh gô arih ling lang. Yua kơ Sư 'mêm, na Sư ăn Kon pôm Sư kơdih jur tơ lăm teh đak 'nâu, lôch tang huay iŏk bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Bơ̆n 'bôh tơpă nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n yua kơ Sư 'mêm, yua kơ tơdrong 'mêm Sư noh. Lei Sư pơma kơ bơ̆n đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang. Lei Sư pơma kơ bơ̆n thoi lăm Yôhan chăl 3 trong 16 Sư khan: 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat tơpă rim 'nu bơngai jơ̆p ala teh âu, na Sư mah ăn Kon pôm Sư lôch tang kon bơngai. Bơngai bu lui Kon Sư huay kơ lôch hiong ôh, bơngai noh sư gô oei hơdai 'Bok Kei-Dei arih ling lang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh phŏ đei lơ bơngai đŏk bơih lăm Yôhan 'nâu, yua kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ rim 'nu bơngai. Lei noh Sư ăn Kon Sư kơdih mă jur tơ lăm teh đak 'nâu, lôch tang huay iŏk bơ̆n, wă kơ bơ̆n huay kơ hiong tơdrong arih bơ̆n. Bơ̆n 'bôh tih dêh tơdrong mă Kră Yang Yêsu jur tơ lăm teh đak 'nâu. Bơngai bu lui, bơngai noh huay kơ lôch hiong. Bơngai noh sư gô oei hơdai 'Bok Kei-Dei arih ling lang. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng lu bơ̆n wă chă tơdrong arih ling lang hăm 'Bok Kei-Dei. Lei noh bơ̆n kăl kơ lui, bơ̆n băt kơ bơ̆n bơngai yoch, bơ̆n arih bơ̆n băt kơ tơbral tơdrong yoch bơ̆n. Lei noh 'Bok Kei-Dei Sư mơnat ăn. Kơplah bơ̆n arih lăm teh đak dang ei, lei noh bơ̆n 'bôh hơdăl kơ nơ̆r Sư pơma noh yua kiơ? Lei na bơ̆n 'bôh yua kơ bơ̆n bơngai yoch. Yua kơ tơ'ngla Sư kơdih lôch tang huay iŏk bơ̆n bơngai yoch noh. Yua kơ Sư 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n, wă kơ bơ̆n huay kơ lôch hiong. Bơ̆n 'bôh Sư đei pơma kơ bơ̆n thoi noh. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Yêsu mă jur dŏng pơklaih bơ̆n noh. Lei na mă 'bar noh, 'bar tih noh. Kră Yang Yêsu jur tơ lăm teh đak âu, wă pơyua ăn kơ kon bơngai bơ̆n lăm tơdrong kiơ? Tơchĕng lăng bơ̆n lui bơ̆n chă Kră Yang, bơ̆n lui tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n, kư̆m đei yua ăn kơ bơ̆n ngăl. Bơ̆n jang pơm kiơ dang ei kư̆m đei yua kơ bơ̆n ngăl. Lei na bơ̆n kăl kơ tơdrong arih bơ̆n, tơdrong lui bơ̆n 'nâu. Lei bơ̆n băt kơ Kră Yang wă pơyua ăn kơ bơ̆n. Lei bơ̆n athei lui kơ Sư hăm đĭ jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n, hăm đĭ klơm klak bơ̆n gơnang kơ Sư. Lei mă minh noh Sư pơma thoi âu: Sư jur tơ lăm teh đak âu dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Tơpă đei yua kơ bơ̆n wă khan pơklaih inh pơklaih bơ̆n. Lei bơ̆n noh trŏ kơ hiong răm, mă lei Sư pơklaih bơ̆n hăm pham kăp Sư noh hei. Lei na bơ̆n jing klaih đơ̆ng tơdrong yoch bơih. Lei phŏ lu mơnah bơ̆n ưh kơ lui ngeh âu, bơ̆n tam klaih ưh? Đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n lui bơ̆n pơm kiơ̆ pơm 'lơ̆ng thoi 'Bok Kei-Dei wă, bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Bơ̆n kư̆m băt tơbral kơdih tơdrong yoch bơ̆n. Noh bơih Sư jô̆ bơ̆n, bơ̆n klaih đơ̆ng tơdrong yoch. Lei na Sư pơma kơ bơ̆n, Sư jur tơ lăm teh đak 'nâu Sư pơm lơ tơdrong mơsêh mơyang tơ'bôh ăn kơ kon bơngai bơ̆n. Wă kơ kon bơngai bơ̆n kơnăl kơ Sư jing Kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Lei na Sư pơma lăm Yôhan chăl 1 trong 14 Sư khan thoi âu: Yêsu Krist dang nơ̆r 'Bok Kei-Dei, Sư jur jing kon bơngai. Sư oei hơdai păng kon bơngai bơ̆n. Bơngai bơ̆n 'bôh Sư pơm tơdrong mơsêh mơyang, Sư noh bơih Kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Sư 'mêm mơnat kơ bơ̆n, pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, păng tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong 'Bok Kei-Dei tơpă. Pă nơ̆r Sư pơma kơ lu bơ̆n, Sư dang nơ̆r 'Bok Kei-Dei, Sư jur jing kon bơngai, Sư kư̆m oei hơdai hăm kon bơngai bơ̆n. Sư pơm lơ tơdrong mơsêh mơyang, Sư Kon 'Bok Kei-Dei tơpă, Sư 'mêm mơnat kơ bơ̆n, Sư pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, Sư kư̆m tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh tôm tơdrong Sư pơma kơ bơ̆n lăm Yôhan chăl 1 trong 14 noh. Lei na bơ̆n 'bôh hơdăl kơ nơ̆r Sư pơma thoi noh, Sư kư̆m 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Lei na bơ̆n 'bôh thoi noh, lei na bơ̆n athei lui ngeh kơ nơ̆r Sư pơma noh. Bơ̆n athei sơng iŏk Sư mơ̆t pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh Sư 'mêm kơ bơ̆n tih dêh, mă dŏng pơklaih bơ̆n, bơ̆n bơngai yoch, bơngai trŏ kơ hiong răm. Mă lei Sư 'mêm kơ bơ̆n, Sư mơnat kơ bơ̆n. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kư̆m đei yua kơ bơ̆n, mă 'bar 'nâu Sư jô̆ bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh hơdăl wă khan Yêsu Sư Kon 'Bok Kei-Dei. Mă lei Sư jô̆ bơ̆n, bơ̆n kư̆m kon 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Yua kơ kiơ? Lei bơ̆n 'bôh wă khan Sư pơma kơ bơ̆n lăm Yôhan mơ̆n, chăl 1 trong 12 chih: Na dôm lu bơngai mă sơng iŏk Sư tơpă, păng dôm lu bơngai lui kơ Sư, Sư ăn kơ lu bơngai noh jing kon 'Bok Kei-Dei. Dôm lu bơngai mă sơng iŏk Sư tơpă păng dôm lu bơngai mă lui kơ Sư, Sư ăn kơ lu bơngai noh jing kon 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Chăng bơ̆n tam sơng iŏk 'Bok Kei-Dei tơpă ưh? Hăm sơng iŏk tơdrong mă Kră Yang dŏng pơklaih bơ̆n ưh? Lei na bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei wă kơ bơ̆n đei Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n ling lang. 'Nĕ ăn tơdrong kơnê̆ pơgơ̆r bơ̆n. Tơdah tơdrong kơnê̆ pơgơ̆r bơ̆n lei bơ̆n ưh kơ đei tơdrong arih lăm 'Bok Kei-Dei ôh. 'Bok Kei-Dei kư̆m ưh kơ jô̆ bơ̆n jing kon Sư. Lei na bơ̆n kăl kơ krao khan tơgŭm mih ma duch nă bơ̆n, 'nhŏng oh bơ̆n, phŏ kon kơdih bơ̆n, 'lơ̆p bơ̆n. Lei bơ̆n 'bôh lơ bơngai mă năm kiơ̆ kơ trong kơdih, dai lơ iĕl dêh. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Lei bơ̆n băt kơ bơ̆n âu 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n jing kon Sư bơih. Lei kăl kơ arih 'lơ̆ng, arih mă tơnăp, 'maih kuh kơ 'Bok Kei-Dei, chă 'Bok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n. Lei noh mă Sư jô̆ bơ̆n jing kon Sư. Lei na krê kơ bơ̆n, bơ̆n pơhơi thoi bơ̆n kơtơ̆ng thoi 'bok Êsâu noh pơhơi tơdrong mă đơ̆ng sư kơdră mă lei sư pơhơi. Lăp tơmam iĕ đĕch mă lei sư kiơ̆ kơdih sư. Noh na jing hiong tơdrong sư kon kơdră. Lei bơ̆n dah bơ̆n pơhơi, bơ̆n ưh kơ lui tơpă, bơ̆n năm kiơ̆ kơ nhŏng oh bơ̆n kơdih, mih ma bơ̆n, kơnh bơ̆n ưh kơ 'bôh 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n kăl kơ krao khan, phŏ bơ̆n ưh kơ sơng iŏk Sư tơpă, bơ̆n ưh kơ lui kơ Sư tơpă, jing bơ̆n ưh kơ đei tơdrong arih lăm Sư. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Tuch luch 'nâu, Sư wă hơnhăk ba bơ̆n tơ hơnih Sư, na bơ̆n gô oei hơdai hăm Sư ling lang. Tơpă nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n, thoi lăm Yôhan, chăl 14 trong 1 truh trong 3. 'Nâu mă nơ̆r Kră Yang Yêsu Sư pơma kơ lu bơ̆n, thoi âu Sư: Na dang ei, iĕm athei chơ̆n jơhngơ̆m iĕm, 'nĕ kơ hli tơdrong kiơ, iĕm hơdrin lui kơ 'Bok Kei-Dei păng lui kơ Inh, tơ hnam 'Bă Inh đei lơ hơnih oei tơpă. Dah ưh kơ đei Inh kư̆m khan ưh kơ đei mơ̆n. Na dang ei Inh wă năm hmet kơ iĕm hơnih. Đơ̆ng rŏng kơ Inh năm hmet kơ iĕm hơnih oei, Inh gô jur tơ âu dơ̆ng, Inh wă hơnhăk ba iĕm tơ hơnih Inh, na iĕm oei hơdai hăm Inh ling lang tơ ei. Bơ̆n 'bôh nơ̆r Sư pơma kơ bơ̆n. Ưh kơ trŏ kơ nơ̆r Sư pơma ngôi ôh. Nơ̆r Sư pơma sĭt gô đei tơpă. Lei na bơ̆n athei lui ngeh kơ nơ̆r Sư, athei bơ̆n chơ̆n jơhngơ̆m, kơplah bơ̆n arih lăm teh đak, 'nĕ kơ hli minh tơdrong kiơ. Lei na Sư pơkă kơ bơ̆n: Iĕm athei lui kơ 'Bok Kei-Dei hăm lui kơ Inh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, phŏ dang ei bơngai bơ̆n chă tơdrong lui âu, lui 'nâu, lui to. 'Nâu nơ̆r Kră Yang Yêsu Sư pơma kơ bơ̆n bơih, athei bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei hăm lui kơ Sư. Yua kơ Sư kơplah Sư lôch, Sư iung arih, Sư tŏk kơpal plĕnh ti, Sư hmet ăn kơ bơ̆n anih. Sư khan: Inh wă jur tơ âu dơ̆ng, Inh wă hơnhăk ba iĕm tơ anih Inh, iĕm gô oei hơdai hăm Inh ling lang tơ ei. 'Nâu mă nơ̆r Sư pơkă kơ bơ̆n bơih, chĕng bơ̆n kăl kơ wei răk pơm kiơ̆. Lei noh mă bơ̆n 'bôh Sư jur dŏng pơklaih bơ̆n, đei tơbăt ăn kơ bơ̆n, pơkă kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n yak kiơ̆ lăm nơ̆r Sư noh. Lei kơplah bơ̆n oei arih, bơ̆n kăl kơ sơng iŏk nơ̆r Sư mơ̆t lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Wei ling lang, 'nĕ pă hơchăng dơ̆ng, 'nĕ kơ năm kiơ̆ kơ trong kơdih dơ̆ng. Lei 'nâu mă nơ̆r Sư đei tơbăt ăn kơ bơ̆n. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n, noh bơ̆n 'bôh đei yua ăn kơ bơ̆n. Bơ̆n băt Kră Yang jur tơ lăm teh đak đei yua kơ bơ̆n tih dêh. Ưh gơh kơ pơting. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Lei na bơ̆n kăl kơ wei đei đon lui mă kơjăp. Lei na bơ̆n gô 'bôh Sư. Truh kơ nơ̆r Sư mă pơkă kơ bơ̆n 'nâu bơ̆n gô tơ'bơ̆p tơdrong mă nơ̆r Sư đei athei bơ̆n pơkă kơ bơ̆n 'nâu. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng bơih lăm nơ̆r Sư, wă kơ bơ̆n wei kơjăp lăm nơ̆r Sư ling lang. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn kơ bơ̆n chơt hiôk lăm wă đĭ hơnăm lơ mơ̆n, kư̆m lăm hơnăm 'nâu wă khan truh tơ khei 12 bơih. Lei bơ̆n kư̆m wă 'blŏk kơ Kră Yang kư̆m đei wă sŏng sa chơt hiôk. Lei na bơ̆n kư̆m krao khan kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei sŏng sa 'blŏk kơ Kră Yang Sư jur jing kon bơngai 'nâu. Lei thoi minh hơnăm nơ, tơ anih kơdih kâu oei tơ anih Plei Lơ̆m. Lei kư̆m truh kơ măng 24 nơ, chơt hiôk truh kơ đei lăm Plei Pla, kư̆m đei bơngai lôch. Chĕng pơm kơ lơ bơngai năm tơ anih noh. Lei pơm kơ bơ̆n ưh kơ đei sơng iŏk Kră Yang Sư jur jing kon bơngai. Lei bơ̆n kăl kơ krao khan wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, truh tơ măng 24 bơ̆n đei kŭm kuh, kư̆m truh tơ 25 đei sŏng sa chơt hiôk 'blŏk kơ Kră Yang 'nâu. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, tuh ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran hiĕm kâu chơt hiôk ling lang. Lei lăng kơ bơ̆n đĭ tôm noh, jao kơ bơngai lăng jơ.